Toh ka party kawa sarong, lane kawa khlew. Tæ sa iwi le, kani ka Bah Ardent da e ktien ka nai ta ka bang i kam ka sam em. Leng ba i jingmaya sa iwa em kam, leng ba i jingmaya sa i jingya teli. Ha, ya kani ka jylla ka yo. Ye i u wanrah i tæ i suk i sak. Ye i wanrah i tæ i jing e. Ki bru kiwa beng ya kani ka party VPP mo, ka party Prah. Kawa kat ki paidbah wan waroh ki ju support wa ki ya kani ka party. Tæ kat wa dang em hi ki kat tu kat ni ngut lane kiwa kat tu kat ni. Tæ ki dang beng, ki dang kynthoh ki. Tæ kamwa nga da yu yu o ya tu ka bi na ki video kiwa da dep le da ma mon mo. Tæ kawa yu yu o itu iwa lai tat skam o trai itu i video iwa ki em ki hapoh i thaw. Itu video da yu hi phi. Itu i video iwa pun wa ki bru kiwa da beng lane kiwa kynthoh. Tæ ha kani ka video kwah o ong kam ni na. Tæ ya kitu kiwa beng, kitu kiwa kynthoh ya kani ka party no. Kitu ki toh ki party na ki wi da wan ki se. Ka party NPP, ki National Party mo. Tæ kam ki National Party, lane kam ki Congress, kam ki UDP. Tæ kam kitu sa kitu kiwa beng, ki wam support ta mo. Kitu tæ ki wam support tæ ki beng ki. Tæ ya kitu wan kiwa ju support wan ya kani ka party, tæ ki support ki e jingkyrchan. Tæ ya kitu kiwa um em ki jing support, um em i tæ i jing sniaw, lane um em i tæ i sniaw thu ki ya ki no. Wa sniaw thu ki kani ka party um toh ka party ko e pisa. Tæ kani ka party um toh ka party kawa yo he to e he tæ pisa, lane e he tæ bai gari, e tæ i bai nong sngi, pynbiang i tæ i bam i di, pynbiang i chuki i thaw chong. Tæ kani ka party um em ka man ka hom tæ. Kani ka party toh ka party kawa duk, kawa duk, toh ka party kawa dang sdang. Toh la kini ki party kiwa da em hani ha ka bor mo. Tæ kamwa da yu yu hi phi, kini ki party kiwa em ha ka bor no, kam ka NPP, kam ka UDP, ki wi ki wi ki party. Kitu ha u pynman jingyalang ki, ki chna ba ki da ki pandal lane da ki dara kiwa miat miat. Tæ sa ka wi le da priam ha ki, da i thaw chna i ki. Tæ sa ka wi le i chuki da pynkhreh wa kiwa yo ki u paidbah u chong, yo ki u paidbah u lai u tkan. Tæ ki da pynkhreh ki ni ba ki toh ki party kiwa da slem. Tæ toh ki party le kiwa da em. Tæ sa ka wi le ki u pynyasoh kiwa sorkar. Yaw no hini ne bynta yong kani ka party kawa duk kawa duk mo. Tæ kani ka party Prah toh ka party kawa dang mih. Itæ phi da sniaw thu i. Toh kawa dang mih thume tæ ka dang chem jing e ka u pynbiang. Itæ i bam i di, itæ i bai gari, itæ i bai ai sngi, itæ i chim chuki, wai chuki, um toh ki u ke tæ no. Itu le toh ki u sat sat. Tæ sa ka bai pandal u periam phi tu pandal le toh kawa sat. Tæ hap chi chna phi. Tæ hap ka party kawa sarong, lane kawa khlew. Tæ sa iwi le i ka party kawa dang thume kawa da pynyuma. Bun wa ha ki bru kiwa ong. Katu ka video mo, kawa ha katu ka video, kawa yu i, katu kawa da ya chong i so san ngut ha tu po dukan. Tæ i wi un du ma ong o kani ka Bah Ardent tæ um toh ka bru kawa hoi. Mo, kani ka Bah Ardent da e ktien ka nai ta ka bang i kam ka sam em. Tæ sa ka wi le ong o na kawa klam tu ma, kawa da ong tu ma. Tæ Bah Ardent ai tæ kat wa ong u tæ yong ki lom chim, tæ yong nga lom e. Tæ kat ha wa yu an pyndiang ka da ka berti. Mo. Tæ kam kitu wat sa ki daw, kiwa yoh ki u beng, yoh ki u pynthok. Like ni tæ na ai tæ um em, mo. Tu ki parlok kiwa maya. Itæ i jingskhiat. Neibhah lada Bah Ardent um em u klam o kam tu ki kynten, ki um yoh ki u boh nia. Um yoh ki u em an i kynten i klam ki, tæ yoh ki boh i tu mai tu. Iwa da dep da ki phaw snem le, i ju bai se pynmih ki. I ju bai se pynman ki. I ju bai se u pynsñiaw ki. I ju bai se u pynemkam ki. Kiwa da dep le, tangwa ki um pait de ki ya ka kam kawa kat ni wa. Ki um em de u pait ki ya kani ka bynta kawa pynemkam kawa kat ni. Ki pait ki tang tai jingbakla ni mo. Waroh u bru um em wa biang. Waroh du bakla suda. Kat wa kam tæ, kitu kiwa beñ, kiwa kynnoh, kiwa kynthoh ya kani ka party Prah. Phi ham pynap pynsñiaw ya ki. Tæ i kiwa mbin tæ, i sa mbin ki se. Tæ phi wan kiwa weñ wan tæ, to ya lai, to ya but si ka. To ya i si tæ jingkyrchan yong phi. Neibhah i mon hi yong bru, i mon hi yong ki bru, um ye u pynbor, um ye u pynkhang. Sla ka mon, sla ka ngait. Lait noh kitu kiwa da dep chah thied. Mo? Lait noh kitu kiwa da dep chah thied, kitu wa da dep chah thied wat, kitu na ai tæ, namar da dep yoh lypa ki tæ ka bainong. La dep yoh lypa ki poisa tæ mo. Tæ kitu tæ, kitu tæ da sñiawthooh ki i kamram yong ki. Ye u leh ki. Mo? Ya da du sdang da u kut. Um hoi u phi i ka chiting por. Neibhah i maya toh iwa em kam. Lada khlem ka jingmaya, tæ um poi chiwan chiwan la. Tæ, lyngba i jingmaya se wa em kam, lyngba i jingmaya se i jingyatylli, i jingyakrehlang, i jingyamaya se. Neite se u ye i u pynyeng, ye i u pynmiat, pynbha, ya kani ka jylla ka yong. Ye i u wanrah i tæ i suk i saiñ. Ye i wanrah i tæ i jingeh, i jingjynjar. Kat kamwa kani ka party kamwa da ong ko. Katæ ka clean politics, lane katæ kawa mut ko u pynduh pyndam noh ya kini ki bamsap bampong. Kiwa da leh da kini ki high level. Kiwa ki waroh kiwa ju ong ki, kini ki high level. Tæ kat wa kamtæ paralok wa maya, neite donhi kyntien. Tæ to ni ya sñiaw, to ni ya ap ya kani ka kyntien ka yong nga. Tæ um toh u pynbor u ko. Nga um ye u pynbor ya phi, nga um ye u ong u khang ya phi, i mon hi yong phi, i kam hi yong phi. Neibhah, ka mon ka yong phi nga um ye u khang. But, ka mon ka yong phi nga um ye u pynbor. Mo, tæ lada katæ, katwa kamtæ, chong ha ka mon ka yong phi. Hei wan u rai phi, wei wa hei wan u e phi. Tæ nga um kwah u ong ya phi, wei wa phi hap phi bud. Nga um em, nga um ye u ong tæ. Ka chong ha phi, tæ hei wan u maya phi, lai hei tæ sa. Hei wan u si phi, kyntait. Mo, tæ maya, maya naduh da mynsiem, maya naduh da nut, maya da theh lut naduh sdang, haduh u kut, lait u silak tang. Khublei chibun. Khublei, khublei chibun, ya phi ki paralok waroh, kiwa na Ri Lum Jaiñtia, na Khasi yong i, hapoh ka jylla, state Meghalaya. Khublei chibun. Im slem, ka ri Khasi yong i, im slem Ri Lum Khasi Jaiñtia, hapoh ka bri, u ñiaw trep, ñiaw sku, ñiaw sa, Blai Kynrad, u kyrdoh, ya ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ka yong i. Di tæ donhi kyntien, khublei chibun.